Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtawq khof mar de. Hae iqnan ngar aqdui ha-eu shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, nuisar of nyani, hae laqkhaq caer nyani, iqnan video hmq-anr aerlar ma de. Narhaq jir-eu deuq-aq, วิธี aqjox-aer ghae-eu, aqjox-aer ghae nae lavmuiq, aqjox-aer ghae nae hageuf-eu laer, ghar shaq-eu yanq-eu jeq pyeuflar ngae, noeq maqdov-eu jeq pyeuflar ngae, laqkhaq maqcaer-eu jeq keuvle ngae, aqdui ha daefzir lafkhoer pyeuflar ngae, aqjox-aer hageuf-awr, aqjox-aer lavmuiq, aqjox-aer ghae paq nga laer lawr. Arlawq, aqghaq bifnaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq yaq-eu yawdaef daefzir lafkhoer-aq, maqnoeq shaq-eu jeq-aq maqjav. Noeq shaq-eu jeq jav lof-aer laqkhaq caer-eu jeq jav-awr, nuisar maqof-eu jeq jav lof-aer, nuisar ya-eu jeq khawfni jav mae. Nar teumirnae haeq-eu gar aqdui ha-euq lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq pyeuflar-awr, noeqshaq hanqlar-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqyawf-anr baenae aqdui ha heulof-aer yasawr mae de. Aqdui ha-euq cawq laer yasawr la. Shaq-eu zanq-eu jeq-anr heugar baenae aqdui ha-euq cawq laer sawr-awq. Aqlawq, aqdui ha-eu cawq laer sawr-awq. Aqjeq mirnae aernar haeq, tiqhaeq nar yapuq, tiqhaeq nar dzeur-ir, tiqhaeq nar yapuq, tiqhaeq nar dzeur-ir mirnae lawr, aqdui ha-euq cawq yawr maqaer ghoer cawq, ngaq-euq daefzir-anr maeqnaeq laf-eu cawq laer sawr de. Heulof nar aqdui ha nuisar of-a, laqkhaq caer nya la. Shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha daefzir lafkhoer aqjox-aer yasawr-a jeq laer, ngaq-euq cawq laer sawr-awq. Yawr maqaer muiq-eu ngaq-euq ghoer cawq. Shaq-eu yanq-eu jeq maqjav nar, aqdui ha daefzir lafkhoer maqhuiq maqmanr lar nya. Aernar teumirnae shaq-eu yanq-eu jeq maqjav nar, aqdui ha dzawgeuf-eu jeq maqjav. Nar teumirnae shaq-eu yanq-eu jeq heu nar, aqdui ha-anr aqjeq pyeuf nga nar, dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a, dzawgeuf duq khawf pyeuf-a. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqdui ha-anr aqdui ha teu-anr aqjox ghae-eu ghaq nga laer siqlar-a. Ghaq baq duidui-eu ghaq lor. Maqngeur nar, ghaq khav-eu, ghaq byan-eu, ghaq anr-eu ghaq lor laer, shaq-eu yanq-eu jeq teu aqdui ha-anr lawqkhawf-a. Khoermirnae aqdui ha maqyaw paer nya. Aqyawf nae maqbi ghaqler nya de. Hae aqdui ha aqyawf-anr maqguv-euq nar, aqdui ha nuima heu aqyawf-anr laqkhaq caer tavni hageuf nar, aqdui ha naeq-aer tiqhaeq ngawr maqdzawr-a teu noeqshaq hanqlar-eu jeq hawr nae, shaq-eu yanq-eu jeq teu-aq lawr, aqdui ha laqkhaq caer tavni-eu laer, aqjeq keuvle khawf tiqjeq maqngeur-a. Haeqnymr tiqhaeq nar irdov de, yawr maqaer muiq-eu ngaq-euq cawq-or laer aernaeq, shaq-eu yanq-anr baenae, shaq-eu yanq-eu jeq-anr baenae, nar-eu gawr-eu jeq-anr baenae de. Haeq nawr nymr tiqhaeq nar irdov-aq, haeqnymr tiqhaeq nar par of lar mae. Haeq nawr-aq khoermirnae yawr maqaer muiq-eu ngaq-euq cawq mae. Haeq ngaq-euq daefzir-anr maeqnaeq-eu ngaq-euq cawq mae nawr-aq laer aernaeq, shaq-eu yanq-eu jeq teu maqjav nar, aqdui ha dzawgeuf duq maqjav. Nar teumirnae aqdui ha dzawgeuf duq aqgar nae lar-eu nga nar, shaq-eu yanq-eu jeq nae lar, laeq-ir-euq jeq-anr nae lar. Tsawrhaq yaq-eu daefzir lafkhoer maqlaeq-ir-eu laer tiqghaq maqjawr laeq-ir mae. Nar teumirnae laeq-ir-euq mirnae, laeq-ir-euq jeq jav-eu lof-aer dzawgeuf duq jav, dzawgeuf duq jav-eu lof-aer povlav parlar-euq jeq jav, shaq-eu yanq-eu jeq jav-eu lof-aer aqdui ha daefzir lafkhoer dzawgeuf-eu jeq jav-awr, nawr-aq aqjox ghae-eu ghaq nga laer shaq-eu yanq-eu jeq teu toeqmaeq laf ler aqdui ha-anr baenae lawr. Aqjeq mirnae nar, khoer aqyawf khoer aqdui cawq pyeuf-a. Yawqnan navluf ya puq, yawqnan navluf ya mawr-eu mirnae lawr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae. Aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir-or, aqdui ha shaq-eu yanq puq le ngae tiqjawr, nuisar of nyani gharduq, laqkhaq caer nyani gharduq-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr bae ngaq-euq cawq laer sawr-awq. Ngaq-euq cawq laer sawr nae ngaq-euq daefzir-anr toeqmaeq naeqlaf-eu, dzawgeuf duq bipyeuf laf-eu ghaq laer khawf sawr-awq de. Nar teumirnae haeq heulof-aer sawr nar aqdui ha nuisar of nya, laqkhaq caer nya, nuikhanr shir nya-eu mae. Haeq shaq-eu yanq-eu jeq nae aqdui ha daefzir lafkhoer taqbi ghaqler. Nawr shaq-eu yanq-eu jeq laftav jawr-awq. Ngar shaq-eu yanq-eu jeq laftav jawr-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu jeq teu nawq-anr baenae maqbi ghaqlar nya. Haeq ngar maqyaw paer nawq-aq, haeq tiqhaeq nar nawr ngaq-eu lafkhoer nae bi irdov ma. Haeq ghaq yurgeuf de ghaq yur-awq. Aernar teumirnae ยังไงก็ยอมแพ้ไม่ได้ อะไรที่เรากลัวเนี่ย มันจะชนะเราอะ, arlawq, aqdui ha guv-eu jeq-aq aqdui ha-anr baenae ghaqler-a. Aqdui ha guv-eu jeq khoer aqdui ha-anr baenae ghaqler-a de. Aernar teumirnae shaq-eu yanq-eu jeq puq le ngae aqdui ha maqguv nya. Taqguv. Hanq taqlar. Taqnoeq shaq. Arlawq, aernar teumirnae shaq-eu yanq-eu jeq puq le ngae aqdui ha taqguv. Guv-eu nuima taq-anr, yawqha yawqha nuijan-anr lafkhoer khaqduq ni can-awq. Ngar nawq naeq-aer jawr ma laer Sanqpaq Miqyaer Yawsuf-anr baenae aernaeq-euq mae. Aernar iqnan dawq khoerdawq aqdui ha daefzir lafkhoer dav-anr lar ma. Yawqha yawqha nuijan-anr lafkhoer khaqduq ni can-awq. Guv-eu nuima taqbi anr, ghaqbaq-eu nuima taqbi pyeuf dovlar. Nawq-eu daefzir lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq puq le ngae dawq heudawq naeqtaq-awq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Gaq-eu aqyuif aqnyir-aq, tsawrhaq ya daefzir lafkhoer-aq shaqyanq maqya le pav-eu maqngeur-a. Tsawrhaq ya daefzir lafkhoer-aq shaq-eu yanq nargawr jeq maqya puq maqngeur-a, ya puq-awr jav-eu mae. Nar teumirnae, aqyawf-anr baenae aqdui ha ยอมแพ้ไม่ได้เลย. Arlawq, aqdui ha aqyawf lafov maqbi smq-ir nya, aqyawf lafov lawr, aqyawf lafov taqjawr. Nawr aqyawf laftav jawr-awq. Aqyawf laftav jawr nae aernaeq-awq. Ngaq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv-anr baenae dawq bifnaeq-awq. Nawr ngaq nae hawqmyanr taqjawr cawq-awr de. Hae, irdov-awq, nawr tiqhaeq nar irdov-awq laer aernaeq. Tiqhaeq nar aqyawf caev mae. Aqdui ha naeq-aer maqjawr. Aerkhawf ni, par puq le mae nar, par of khof lar mae. Hae, ngaq naeq-aer ghoer cawq laer teumirnae kur le. Shaq-eu yanq-eu jeq baenae, hae, ngaq daefzir-anr maeqnaeq-eu ghaq laer teumirnae kur le. Shaq-eu yanq-eu jeq jav-eu mirnae nawr aqjox ghae-eu ghaq nya laer siqlar. Ngar heu nuima yawbaq nya lor ler. Shaq-eu yanq-eu jeq puq le ngae ngar beu guv-eu ghaq nya lor ler, aqjox-aer ghae-eu ghaq nya ler heu laer yawqha daefzir yawqha siqlar. Nar teumirnae shaq-eu yanq-eu jeq teu-aq aqdui ha daefzir-anr nawr aqjox-aer ghae-eu ghaq nya laer teunaeq-eu khoerjir pyeuf-a. Hawr nae nawq-anr dzawgeuf duq maeqnaeq-eu ghaq jir ni pyeuf-a. Hawr nae nawq-eu daefzir lafkhoer ghaq bi khav dzaeqlar ni gharduq, yasiq tsawrganr bi yuf nya lar ni gharduq, hae, shaq-eu yanq-eu jeq teu ghawqmya jeq pyeuf-a. Aqdui ha lafkhoer lawr, yawqha yawqha ghaq bi yur nya ni gharduq, hae, ngaq-eu daefzir lafkhoer maeqnaeq-eu jeq khawf pyeuf-a. Aernar teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir-or, aqdui ha lafkhoer shaq-eu yanq-eu jeq puq le-aq, aqdui ha aqjox ya haw nga nar, laqkhaq caer-eu nuima, nuisar of-eu nuima nae haw-eu laer aer ghaq awq-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni aqdui ha aqmyanni yapuq yamawr-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae, teumirnae haeq heulof-aer ghae-awr nae ghaq yur-awr nae sanqdzeur-awq laer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifnaeq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawmaf khoertav javluf-ur.